Berkumpul di bait-Nya yang kudus ini dalam rangka memperingati Perayaan Natal Oikumene Desa Aornakan II, Kecamatan PGGS, Kabupaten Pakpak Bharat, Kamis 1 Desember 2022, dengan tema "Hendaklah kebaikan hatimu diketahui oleh semua orang, Tuhan sudah dekat", tertulis di dalam Filipi 4 ayat 5. Dengan subtema, "Melalui Natal Oikumene Desa Aornakan II, marilah kita melaksanakan kebaikan demi kemajuan desa dan kebersamaan kita." Untuk itu, Bapak Ibu, untuk mempersingkat waktu, masuk kita ke acara II Romawi, kata-kata sambutan. Tanggung jawab nami, pas perulan nami si 6 tahun en, tah lot merlebih merkurang. Bah kami mido maaf, janah kos ate nami si merandal si kusiulaken di tengah-tengah kutanta, mari kita pertahanken, tapi si kurang seppena, perbakken mengayaki mo kita memainken merandal. Jadi, karina si 6 tahun en, sesuai hasil musyawarah desa, si enggo itetapken di desa, karina mo diulaken kami bagi permintaan kita karina masyarakat. Asa bage tema si idabah kene kata sidari en, asa hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Lot sada bangku, cekepenku mendahi kene bapa inang nami. Perjolo, ini adalah kampungku, ini adalah desaku, isen mo aku, perkuta en mo aku. Kami atas nama GKPPD Aornakan minta maaf sebesar-besarna, kerna bagen mo keberadaanta ibagasen perkundul ndene. Ala molo tumpe kadang-kadang oda seppe ke pertua nami kundul ibagasen ketika enda ala situasi. Oda mo aran jais ni pemikiren nami meradepken kene. Oda mo lot aran ni merkedit ni ukur. Tapi kumerna gerejanta situasi merjalan pembangunan deng mo terus. Alani mo mertumpe bakune perkundulta, tasabangken mo, takumelateken mo mendahi Tuhanta. Kristus, dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Pada Tuhan aku berlindung, bagaimana kamu berani berkata kepadaku, "Terbanglah ke gunung seperti burung"? Sebab lihat, orang fasik melentur busurnya, mereka memasang anak panahnya pada tali busur, untuk memanah orang yang tulus hati di tempat gelap. Ternyata, saudara-saudara, ada beberapa hal yang melatarbelakangi, yang menjadi alasan bagi Paulus sehingga dia memberikan ajakan, memberikan nasihat ini, bahwa yang pertama, pada saat itu telah terjadi konflik antara Euodia dan Sintikhe, dua tokoh perempuan yang menonjol di Filipi pada saat itu. Oleh karena itu, segeralah tinggalkan segala kesombonganmu. Oleh karena itu, segeralah buang jauh-jauh segala egois yang ada di hatimu. Dikatakan oleh tema firman Tuhan pada saat ini, "Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Tuhan sudah dekat." Ipasu-pasu Tuhan kene ibagasen angka ulan ndene. Ibereken mo kene kinijuah, ipedaoh karina mara ni daging, mara ni tendi ibagasen ulan ndene. Asa merkite angka ulan ndene idi, gabe pas mo terberita si merandal tuhu-tuhu bage tema ni Natalta. Iya.